Togaš o Duho ingargja e Isuse ki pustina, za da te ovel iskušimo taro beng. Em otkoga postingja 40 dive em 40 rakja, najposle bokhalilo. Togaš o iskušuvači alo leske em vakergja: Ako sian Devleskoro Čhavo, vaker akala bara te oven mare. A ov odgovoringja: Pišimo i tano: O manuš na ka živinel samo taro maro, nego taro sekova lafi so iklola taro muj e Devleskoro. Togaš o beng ingargja le ki sveto diz, čhigja le ki phak e hrameskiri, em vakergja oleske: Ako sian Devleskoro Čhavo, frde tut tele, soske tano pišimo: Ka zapovedinel ple angelenge baši tuke, em ka ingaren tut ko vasta, za da ma te khuve to pro ko bar. O Isus vakergja leske: Pišimo i tano palem: Ma iskušin le e Gospodare tle Devle. O beng palem ingargja le ki but uči gora, em sikagja oleske sa o carstvija e svetoskere, em olengiri slava. Em vakergja oleske: Ka dav tut sa akava, ako perea em pokloninea tut mange. Togaš o Isus vakergja leske: Dža tuke, Satano, soske tano pišimo: E Gospodareske tle Devleske ka poklonine tut, em ka služine samo leske. Togaš o beng muklja le, hem eke, angela ale hem služingje oleske. A koga šungja deka o Jovan tano predajmo, cidingja pes ki Galileja, em otkoga muklja o Nazaret, alo hem selingja pes ko Kapernaum, uzo more, ki okolina Zavulon hem Naftalim, za da te pergjovel okova so vakergja o proroko Isaija: I phuv Zavulon hem i phuv Neftalim, ko drumo e moreskoro, tari javer strana e Jordaneskiri, i Galileja e narodongiri. O narodo koj bešela sine ko karanluko, dikhlja bari svetlina, em okolenge da koj bešena sine ko than, kote soj i senka e meribaskiri, olenge iklili i svetlina te svetinel. Od togaš o Isus počmingja te propovedinel em te vakerel: Pokajnen tumen, soske o Carstvo Nebesno alo paše. A koga džala sine uzo Galilejsko more, dikhlja len e duje phralen, o Simon vakerdo Petar, hem o phral oleskoro o Andrej, sar frdena sine mreža ko more, soske sine ribajra, astarena mačhen. Pa vakergja olenge: Aven pali mande, hem me ka kerav tumen te astaren manušen. A ola odma mukle o mreže hem gele pali leste. Em koga gelo odotar, dikhlja po adari javera duj phralja, o Jakov e Zavedeskoro hem o phral leskoro o Jovan, ko brodi lengere dadeja o Zavedej, sar namestinena sine pumare mreže, hem vikingja len. Ola odma mukle o brodi hem pe dade, hem gele pali leste. Em o Isus džala sine ki celo Galileja, sikavela sine ko olengere sinagoge, em propovedinela sine o evangelie baši o carstvo. Em lečinela sine sekova nasvalipe, em sekoja slabost maškaro narodo. Šunakergja pes glaso baši oleske ki celo Sirija, hem anena sine ki leste sa e nasvalen, koj cidena sine taro razno nasvalipa hem muke, demojna so isi ki olende, mesečajra, hem šlogirime, hem lečinela len sine. Hem džana sine pali leste bari gužva tari Galileja hem o Deš Diza, taro Jerusalim hem Judeja, hem okoja strana taro Jordan.